Chiubo, naliu dechiu chapuan piulo. Naliu dechiu napuan, nang dechiu napuan thiulo. I kaluang ga bamsai, nsuan bangsu ga chiujiu, puan tania suibo puan se, chalu meng karabo wan puan maksai, mariu tad karabo puan se chiu thiulo, chiumi, chiu chua liang, nami piu khat thin, chiu sisi piujiu, kaluang roi bammi tadi sibo puan se piujiu, chiujiu bam bamme. Chiuboga, kaluang ga, atu kakung dung kangniu, naliura, naliu puan thiu wi bilo da, chiubo si din din ne. Nakhang khatruna makjiu chiujiu atu dinkhai mimi masi bamme. Sigasu, aliu theng kadimtu adao ne. Minister khattu adao ne. DC tu, SDO tu adao ne, sa puan thiu wi bijiu tadle. Chara kikiu ne, chiu saidi, mapuan di kam kali bijiu chiujiu wi bibo. Maksai withubo se khai bijiu tadle. Chune chakhuang changi, wangsai, chakhuang changi, charuang tarabo don jeng gasiniu. Nahmaileng chiujiu chapuan kasan mase mao majengjiu lukhaibo wan di thiu-e. Nahmai chiujiu aidi agunjiu lungkhang-e. Katingmai chun thiubo dung kangdi chapuan, chakhuang changi leng, charuang tara leng, pa kaji kabam mase khai lujiu tadle. Chiujiu thainai, gu ladbam sibo puan, napuan kasan mase piulo, chiubo-e. Kagangbo puan sira taliang misulo. Kasanbo puan se piu sulo. Paren 1 ga phui malan lanjiu, sijengniu, naliu Khrista ga, Jehudi mai nai khat thiu mibo-e, Tingwang nai naliu khat thiu mibo-e. Tawa tamsuan tade, naliu Tingwang mai, kamasan bammai thiu mibo-e. Sijengniu, kamalumbo ringtingga, kabuiboga, lunlung se lunglulo. Kabuibo puiga, naliu gu malum saisuijiu tadlo, chiubo-e. Sijiu, sibo dungga thainai haisidi, sijengniu, naliu kasanbo mai thiu mibo de, Khrista ga khat thiu mibo de, sijengniu, naliu puan kasan mase piu lulo. Dechiubo puan kasan malo, paren 24 gase phuisai, Khrista ga kasanbo puan piujiu, kasanbo lunlung se lungkhailo, lunglenlo, chiubo-e. Kakiki mipum gu phaini apuan situ makge. Apui-apiu, ailiang puan kawibo, tani nang kawibo, chaphai kawibo, sisitu makge. Chiudi Khrista ga kasanbo puan se khai sulo, sise runkhai sulo, sise lunglenlo chiubo-e. Chiusai, haiga, kenpad miboga, palam karai, kagangbo ringting lamga se raokhaijiu bamme, 17 ganiu 19 tangse. Kagangbo ringting haise naliu, taliang misulo, phut misulo, chiubo se. Haiga, tachun, agu makumtu, dinbambo ngaopadjiu bamme. Naliu chunrong thiubo, naliu maning, kam masan milo, chunrong thiubo chiuse 17 ga bamme, siga chania, danai tadmibo duangadi phui kamibo, naliu gu maning, naliu gu machun haise, kam masan lulo. Chiubo si, haiga, sibo ladjai gase, raokhai karenjiu bamme. Sinai chamjiu, achun rongbo, pageng kahabo, machun hajiu lungbo, da Tingwang Khrista tu lukhai makhaga, agu agun hajiu lungbo ringting, agu machun hajiu kalungbo ringting se hina sira phut misulo. Chiubo si 17, 18, 19 ga si raokhaijiu bamme, 18 ga si kengkhe, paliu gu lukhai se tamiu mibo-e, chiu-e. Haise aliudi wang makumbo sui-e, tamiu mibo-e chiuboga, aliu chaki khatga, room khatga bamboga, tamiu tingjiu bamboga, aliu dechiulo. Wangdi tiensi lakbo, tamiuga bamsai, o chun chami wang makjiu-e chiujiu, wa kangkhai ra hajiu-e chiujiu, kamaga pamtad tad wan thiu-e, kalungga chiujiu pamdao dao wan thiu-e. Tamiuboga lungbo haise aliu wa machun habo-e, wa kampasi lakboga lungjiu bambo si haiga sibo mengse raokhai dinlienkhai raolienkhaijiu bamme. Sise, 18 gase kenase Tingwang niu pikhaibo ringting gase paliu dam ha-e. Dana aliu padum khatnia ga phui kamibo Tingwang tu, Khrista tu kapeng gasu Tingwang khuga aliu kalek, lukarabo se, kalek chiubo se pikhai mibo-e. Chiudi tamiubo ringting ga lungbambo mai sira, asai sibo tingga aliu lungbambo tingga sira, sibo tinggen gu kalek chiubo se aliu khuga habo niu-e. Haidi siga aliu dam Tingwang khuga se padam habo niubo-e. Palamra paliu se wadi si makge, si makge kachiubo paliu si, lun sini makjiu si makbo di, si mak jingjiu mainiu paokhai makjiu si kamakbo di bamme, sironna makjiu haiga raokhaijiu paliu lungtadne chiubo sidi haiga raokhaijiu bamme. Chiu haisi, sijiu sijiu kam kamakbo, lukhai ni kamakbo kachiubo sidi paliu khuga sibo karai kagangbo ringting gu lunlung si-e. Haise, paren 19 gadi, chiujiu phuikiu sai sibo lunlung se raokhaijiu bamme. Haibo Bible kagangboga, chamre kagangboga phuisai, palungtanbo chiubo racham haise, Pharaoh racham haise aliu sijiu bamme. Matthew gu kawicham kariu sum ganiu, kariu sum gu kariu madai kariu maniu gase phuisai di sigase paliu raokhaijiu bamme, ngao bamme, chiujiu bamme, chiudi paliu lukhai makge kachiubose. Maidung niu kingra king-e chiudi si makge. Paliuniu phuira phui-e, chiudi ngao makge. Palamra paliu lungchunse kami mide. Palamra paliu kuan makan mide, khatdi paliu mik kaba mide. Haise Isaiah sarokgu chakiu kariu gu lad bamme. Chiubo haise tuhoi Matthew niudi raokhai lanjiu bamme. Sigasu Romai, chiudi di aliu suisang ke ken dinai kamne, chiudi Romai padum khatgu makai khat ganiu phuijiu, kaloi katangse phui khangsai, katamiubo ringting, Tingwang tu simakjiu lungbo ringting gase raokhaijiu bamme. Paliu sira sibo, chiudi lukhai makbo, piu makbo kachiubose. Sijengniu Tingwang niudi chiubam misulo. Naliu piu ni maksai, piu chiubam misulo kachiubose. Suikhai mibo, chiumaksai pikhai mibose raokhaijiu bamme. Paliuniu haiga raokhai bamse, kasa kam raleng lenglakbo. Pageng kahabo lunlungga lung raleng, kataniabo lunlungga lung raleng, paliu khuga lenglakbo kachiubose. Haiga kagangbo ringting se rao aliutu pi maningtao khalenjiu bamme. Chiudi hai hinase naliu khut misulo, taliang misulo. Chaki hangdam chiumaksai wa kataniaboga nala ga taliang thuak chiu mi kumjiu sisi chiu misulo, naliu khuga khailan talo, khut misulo kachiubo-e. Chiujiu, kagangbo ringting aliu si-e, aliu dechiu lungkhai milo, aliu si-e. Paleng paron paron, dechiu lungkhai milo kachiubo si si-e. Iniu maileng dinkhai si lakge, nangniu maileng dinkhai si lakge, nangniu nang, nangniu, iniu paleng paleng chiujiu sira mibo-e. Sibo hina sira khut misulo, siga sira wangdi mangiu khailan tasulo. Nalungchun ga bidi, natienkam ga bidi, si kagangbo ringting ga sira lungkhailan talo. Chiudi yo, palam niabo chiujiu haiga raokhai bambo, paren 20 ganiu 24 gu katang raokhaibo chiudi yo, kasanbo ringting gase naliu lung misulo. Chiujiu haibo, tuhoi palam paniabo kasanbo ringting chiubo haisiniu, ngangbo chiujiu, tad kamibo ringting panai wanglan rabo ringting kagase haiga haisi. Kasanbo ringting. Kagangbo 20 gase, chiudi naliuniu Khrista racham katilubo sira haichiu makge chiu-e. Kalu kagangbo ringting sira, kagangbo ringting sira aliuniu Khrista gasu katilubo si makge. Khrista gu kawicham, Khrista gu gospel kachiubo haisira si si makge. Aliuniu Khrista gasu silubo, khatdi aliu khuga lutaolubo, aliutu niakhai kabibo, aliutu kam kalikhai bibo sira, wibo kagangbo ring ting si makge. Dechiusai, 21, 22 chiu phuijiu, aliu dechiusai Christian mai aliu makum kam kali luralo. Jesu gu katikhaibo, kenbo, makumbo, kingbo, maksai palui thiubo siniu, agu makum haise kam kali khairabo-e. Sibo kasanbo ringting gu, kasanbo lunlung gu, kasanbo lungchun gu supadbo se, akhuga pi bamkhai maksai, kaguangbo siniu atu pi phuikhaijiu bamrabo-e. Jesu gu katikhaibo makum maga, aliu gu makum haise pi makum kaloi khat leng sune. Chiusai kalungbo lunlung gadi pijiu siao kadin khai sune. Kamalumai kathiubo gu lunlung haise Tingwang ladkeng ga mangiu khaijiu nai kamachang kenjiu kabambo si-e. Thaidao kengga ai ken nang lula tadi nking raleng, internet wibo khai raleng nking raleng bo haise daolabo thiu makjiu bamme, audio Bible dung chiujiu kengjiu bam mide. Chiujiu, pastor gu susujiu, aliu Liangmai nah hina, nai machang Bible kenjiu kakheng thiubo dam, lutan tan sai, aliu khuga kabaobo, agi thaobo, wadi bam lakge. Tingwang ladkeng, Jesu gu katikhai hainiu aliu gu makum, khatdi aliu lungchun, aliu lung kam kasan khaibo-e, sulun khaibo-e. Siniu kaguangbo puan se taliang misulo chiubo-e. Kaguangbo puan sira taliang misulo, kasanbo puan se piu sulo. Kaguangbo gu makum sira taliang misulo. Kasanbo makum, Khrista gasu wangbo, Khrista ladkeng gasu wangbo, Khrista lui gasu wangbo, siniu aliu gu makum se pi phuikhai sulo. Sibo puan se piu sulo. Haise makai su makai ndai gase ken sai masan di ngao pajiu bamme. Haise, naliu lungchun nai maning hai kam masan sia milo chiubo-e. Sichiujiu Tingwang lunlung kumjiu, nchang majibo nai masanboga, damkhaibo kumjiu, kasanbo lunlung gase naliu lunglulo. Haise, wi kasanbo piulo, chiubo gu ladkeng-e. Haiga paramba dinjiu kasanbo translation jaiga sira leng chiujiu, kasanbo lunlung gase naliu lunglulo chiubo se. Kai kasanbo apuan piubo kumbo, api run khaibo kumjiu, apuan run khaibo kumjiu, piubo kumjiu, sibo kasanbo puan se piu sulo. Khrista ga kasanbo lunlung se piu sulo, piu milo, piu sulo chiubo si-e. Haise, Kolosi mai padum 3 gu paren 5, 9 kaliu di, chiujiu phuisai chambo si ngao sune. Kolosi gu chamlin haisidi Paul niu raokhaibo-e, haisidi kabang ky gasu raokhaibo-e. Kolosi maleng raokhai railujiu, Ephesa maidung khuga raokhai lanbo-e, chiu-e. Chiujiu, haibo Kolosi makhuga raokhaibo panai Ephesa makhuga raokhaibo se ncham bijatjiu bise ngao sune. Chiujiu Kolosi Ephesa makhuga raokhaibo niu rao matheng bijiu khatdi rao mui chiu maksai palam rao minjiu raokhaibo se ngao sune. Chiujiu haibo Kolosi mai panai Ephesa mai haise phui kadabo sui-e chiubo sidi maningtao khai-e. Chiujiu, haibo, kasanbo puan piu sulo, kasanbo puan piulo chiubo haise, aliu tadui phum maga lunglianbo haisidi, aliu, madan kasiadi siga si bamme. Chiujiu, aliu kasan, aliu puan thiu paiboga, charaky tadsune chiu takhe. Chiujiu aliu puan thiu paiboga, chahiu bungga, ningsen ga phuiboga, aliu dechiulo. Saotu ngaolo. Wibo kataniabo, kataniabo puan piu bamsi ngao wang khama, chiumaksai wibo kasanbo puan se piubo si ngaolo. Chiujiu, sibo puan ronna ma sijiu, alungga, agu malungbo ringting ga tadi, phuikhe, chahiu bung phuiboga, nang ronna natu phuiboga, phuibo kawangbo ringting gu mengse ngao wang khama, chiumaksai wi kasanbo pui mengse, nang natu naronna ngao wanglo. Kasanbo. Ringting, Khrista ga kasanbo ringting. Siga Khrista ga kasanbo puan se piu sulo, piu milo chiubo-e. Kawangbo ringtingse taliang milo. Chiudi kasanbo puan se, kasanbo Khrista ga kasanbo ringtingse piu milo. Haise, kamalum maidungkhang Ephesa maidung khuga raokhaijiu bambo-e. Naliu kawangbo ringting gase talanlan talo. Chiudi kasanbo ringtingse lungsulo. Dechiu lungralo. Palam sumbo chiujiu kasanbo lunlung se aliu phuira leng kamkhe. Haise, lunglijiu lungbo ringting tu-e. Aliu Christian thiubo, Khrista tu lukhaibo, kasanbo ringting kachiu haise, lunglijiu, kalu kawangbo ringting tu phutlujiu, Khrista tu lukhaijiu, kasanbo ringting tu lukhaibo. Kawangbo si sa-e, i lunglakde, chiujiu lunglilujiu kasanbo ga wang lungbo. Lunglilujiu lungbo ringting tu kasan, sisi kasanbo, Khrista ga kasanbo ringting kachiu haise. Lunglibo chiusai, nuan gasu marilujiu, Tingwang khuga wangbo tu-e. Haiga kawangbo ringting chiusai Khrista niu aliutu rankhai makhaga lungkhai mibo. Chara bamme chiujiu sijiu, sijiu, si kama kumjiu lungkhai kamibo. Chiu niu sang niu cham khanggajiu chiu maksai, charatu wajeng chakkhai makjiu lungkhai kamibo ringting tu sisi tu lungbo-e. Chiudi kasanbo ringting chiusai Khrista niu kali mibo ringting. Sisi kasanbo lunlungse dechiulo. Chiubo si aliu tuhoi paren 25 gasu chiujiu phuikiu leng khe. Sa kasuangga maksai pulpit ga chapsu sai chale tan tanne. Chiujiu haise, iniu alungchun ga, akhu gasu, alungchun kasabo gasu padjiu di bambo sai, naliuniu di kuak khailo, nachara niu di kuak khailo chiulo. Chiudi haise, dinmang daolabo di, din lakge, dinsa-e chiujiu bam tadi, dinmang daolabo di pad padjiu chiujiu Tingwang ladkeng ga dinkhaibo si raokhai bam masai sijiu, dintao taobo si bamdi bamde. Haise, naliutu ronna dinbo makjiu, i di, aliu mai hina kalibo ringting lunglu lunglu raleng jeng gasu-e. Aliu mai hina i jaojiu Khrista ga lalungbo ringting lunglu raleng jeng gasu niu-e. Tuhoi sara ri wangjiu paleng paleng mathing sijiu bamme. Mipum ga mara mi mak raleng, mikhut ga steam kamjiu, aniu sujiu kabambo, akhuga sukhaijiu kabambo, sironna makjiu, kabiu tiujiu bambo, champra sakjiu kabambo, mipum leng wi raleng kamjiu bamme. Sinai chamjiu, aliu phumling thiujiu, kamalumai thiujiu, hiuna gadi mara mi mak raleng jeng gasuniu, nai kamachang agu immune system se tan raleng jeng gasuniu, kamang daorabo. Sisiniu kasanbo ringting lungjiu, agu makum, agu maning khai haisidi pon kamachang naga, Tingwang ladkeng haisiniu pi rimkhaijiu bam raleng pageng bam mibo-e. Chiujiu Sunday nareng, Sunday naronna aliu wang makum machambo sironna makjiu nai kamachang, Tingwang ladkeng ga mangiu khaibo si pageng bambo-e. Nsuan sujiu news di ku bamlo chiubo si phui makjiu, Tingwang ladkeng ga, Tingwang ladkeng gasu aleng news di ku bamlo chiubo si phui raleng pageng bam mibo-e. Chiujiu haise, mipum leng ronna makjiu aliu hiuna leng sidi nai kamachang kasanbo lunlung se lungpad raleng jeng gasuniu, kawangbo ringting ga lungkhai lanjiu hiuna ga mara mi mak raleng jeng gasuniu, kasanbo ringting, kawibo, wisanbo ringting lunglu raleng jeng gasuniu, hiuna gu pumtan pisan khai raleng jeng gasuniu, Tingwang ladkeng haise lungkhai tan tan raleng di pageng bam mibo-e. Sigasu kawibo di, kachalad katanbo bam bitadi, maitu kathukhaibo cham bitadi, Tingwang ladkeng haise chiujiu kadinjiu bambo-e. Chiujiu tuhoi paren 25 gasujiu karai kalu aliu paren 17 ganiu 19 katang haisidi chalad katanbo, kawangbo ringting gase lunglan talo, kasanbo ra makge, rukhaibo ra makge. Haiga aliang aliu phuisai rukhaibo-e chiu-e. Chiudi Paul niu palung ba pajiu, naliu chiu khailan talo, palung ba pajiu, chamlam thiujiu, Tingwang gu kamajibo se, Khrista gu kawi chamjiu chamlam thiujiu paniu dinkhaibo-e. Chiujiu tuhoi paren 25 gasidi aliutu kasanbo lunlung gase lungra leng jeng gasuniu katikhaijiu bamme. Sijengniu mai hina karatbo se phutlujiu, kingningmai khuga kamajibo lad dinlulo. Palamra aliu mathiu haise Khrista ga pum khat thiu mibo-e. Nang haise, i haise Khrista ga khat thiu mibo-e. Nang maitu dinbam se nagu kasabo-e. Mainiu natu dinbam se natu kasabo makge, mai si mai natu din kabambo gu sansa-e. Ai chamaina, ainiu luni misai, ai ngam gara chalad pang din dinlubo di thiu-e. Sigase poina nkiubi, nkiubi mi, nkiubi mibidi bambamme. Chiusai sigase kamaobo se bam mibo-e. Kamaobo jao misai thanna majibo leng lukhai ta mibo-e. Characham masing kasimai di bamme, karatbo lad chiu haise. Panuang ganiu characham khat ganiu khat, chiujiu pariang tam makjiu chalad din kalubo mai. Chiu sichiu din makgase, maji kamakbo pad mibo-e. Chiu sikumbo aratbo khatdi kamaobo se phut mi sulo. Phut milo, chalad aratbo lad din len talo. Sibo sung, nagu chalad din kasibo, namun kasibo se, nang din kangambo se, kamajibo ga thingkhailo. Kasanbo lunlung ga lung milo, mai leng kagengbo ga dinkhailo. Si mainiu tingsa lubo-e, chiudi kamajibo kalu din mibo se, chiujiu aliu sisira dinbo sui-e. Chiudi kamajibo de chiujiu, puiki ga tadaojiu, pang din din rabo makge. Danai aliu phui kamibo, padum 3 gu, paren 15 gu lad bamse. Majibo din chiujiu, chalungsabo hajiu dinsai sisidi mao lad mibo-e. Chiudi wang hina kamajibo se, chalungsabo jaojiu, chalungsabo lungchun siniu, kati khailo, dinkhailo, kamaji khailo, khatdi chiu ra-e. Chalungsabo hasai, dinbambo gu palam khatdi pazai se maji ta mibo-e. Sise maji ta misai, dinbambo se hinase mao lad mibo-e, karatbo nai din, ncham lad mibo-e. Niu karatbo lad din talo. Sibo sung, kawibo kamajibo se aliu din ra-e. Pachaliga naliu lung pom bamdi, nuan kamtang ni tulo, khatdi naliu lung pom maniu naimik pijiu ngut mi tulo, Satan bam leng pi mane. Naliu lung pom di, naliu lung pom tulo chiubo makge, pomlo chiubo di makge, haise, naliu lung pom tulo chiubo di makge, pomlo chiubo di makge, wagajiu, nalung pom nang tadi, aliu chamaina tajai riang luangjiu kabam masai sijiu, tajai riang pakjiu kabam masai sijiu, Nalung lung pom nang tadi, chiubo-e, nuan kamtang mi tulo. Nanao tu lung pom khaini sui-e, nakina tu lung pom khaini sui-e, nanah tu pom khaini sui-e, puipiu tu kapiu tu pom nangjiu bam tadi, nuan kamtang mi tulo. Halan wang mi tulo, halan wang milo chiubo. Naliu lung pom maniu naimik pijiu mut khai mi tulo. Naimik kiu makha sibo lung pom se halan milo. Haiga haise, maji makbo lungpom haisira, agu kagengbo leng maningjiu pomme. Chiudi haiga majibo lungpom haisira, kasabo lungthunra, kamajibo kamra, kawi phungwangra pomme, khatdi kawi kamra jengniu haibo lungpom haisira halan wang-e. Wibo, chiudi paren makai sikiu, paren samriu chiubo, samriu khat chiubo se phuisai, wibo chalungpom lam mading, ngaodi ngaolan sune. Chiudi haiga di, haise paphi bang chiujiu, raokhaijiu bamme. Aliu chalungpom ga, hai Jesu di palungpom-e chiubo aliu dindi madi bamme. Haiga, English ladga mainiu dinbo holy discontentment, or righteous anger kachiubo di bamme. Kamajibo leng lungpom khaibo kachiubo di bamme. Chiudi haisidi tingtheng alungpom raleng maleng. Waga chesi chiujiu pom mang daolakjiu pom nangjiu bam tadi halan wang milo chiu-e. Sichiujiu pomjiu bamsai, wibo tudi paren samriu khatga phuikhang rabo, alungchunjiu khajiu kabam mibose bambo-e. Sigase paren makai jania, Satan niu tatien thiukhaibo-e. Sibo siniu, sichiu mi makne, nalung pomjiu bam mi makne, Satan leng pabam pi makne, nalung pombose halan wang milo chiubo-e. Chara tien thiujiu thiujiu, alung pom-e. Mainiu ra ngao tang-e, alung pomjiu agu phone pua babo wan wang tang-e. Wangjiu alung agu table zumkhaibo nai thiu-e. Chiudi sise, halan wang milo chiubo-e. Pomlo chiubo makge, yo pom marale agi-manai raleng kamra-e, chiudi wang gajiu nang lungpom nang tadi sise, halan wang milo, nasingna tu, nakining maitu, maning tingtheng bam makne. Makai tasat kiu wisai, maigu, aga thiumai di, aga thiu lan talo, chiu-e. Chiudi sibo sung, pabeniu wa kawi kamlujiu, pageng kabammaitu pipadlura matan lulo. I, haibo Bible bam haise dane tadmibo Sunday niu kaluang awang, namra chiudi pajiu kaluang awangjiu, bamkhaibo Sunday khaiboga, choliang rakyga tacham dinkhailo chiujiu i dinkhai peng mibo. Chiujiu, haikumbo lan haise, ati singna ai kasimai kengjiu kabamboga, dinsabo keng-e. Chiutadi khatdi, raokhai lanjiu bam, aga thiumai di, aga thiu lan talo, chiu-e. Aga raliu aga thiumai bam mirabo ne. Chiudi dechiubo jaiga, aga thiu bamlo, nakhatna aliu deacon board mai, masaliu deacon mai meeting ga tadi dintao khai mi-e. Haikumbo lamga. Aga thiubo haiga, namai khangkhat, school gu paper aga-e chiu-e. Na, agabo chiubo di manine, school gu paper si pa phungwang mibo thage. Wasi makjiu. Chiuboga, school gu principal siniu, papiu tu explanation call kambo. Nananiu chiujiu school gu paper se aga mi-e, chiujiu. Chiuboga papiu siniu panah tu dechiu dinlo. Anah yo, nang dekamjiu school gu paper se khoi jilo. I office naniu khoi wang mirabo do, chiu-e. Chiujiu kengkak katikhai-e chiu. Sisi makum tailo. Haiga, Bible ga karaibo Samuel padum niaga, paren kariu niaga niu kariu niaga se wisai, Eli haise Tingwang gu phaimiu kakung khatde. Panahpiumai, panahpiudung kania, panahpiumai niu Tingwang gu maji makbo, Tingwang gu charakyga kadkhaibose, maji makjiu palad panai leng, geng raleng, geng raleng ronna thinpiu khai mibo se, maji makjiu thinpiu khai mibo racham sidi raokhaijiu bamme. Haisidi aga thiubo khatde. Sigasu thaidao kengga maigu mahin, chaban khao kanu makbam khaidi sui-e, takhao kanu makbam khaidi sui-e. Chiudi, sibo lad di kham kha. Nagu takhao kanu miboga nang dejiukha nagu kuang-e. Chaki wangbo puiga, nagu takhao kanu miboga, train ga ni nagu takhao kanu miboga nang dejiulo. Watha haliu wati ga jikhai mibo de. Bazar lo chapo lune chiu tadboga, bus ga chiujiu, ahi, chiu chiu tadmibo, tadjiu, tu malam sitajiu, bangki lam ga chiu tadra, agu takhao marong maniu ga dejiulo. Haise experience lad de. Sise maning lungjiu. Mai khangkhat leng lu karabo dam. Scheme chiu khe. Nang lung kawibo piu. Nang chiubo na akatao mai chiu chiubo di makge. Lumiboga. Mainiu pon karabo dam. Bui kapha taliu ma, maksai scheme wakhat kareng kam raleng ma. Lung kawibo piu khatniu lumiboga dejiulo. David, David niu Bathsheba tu lungbo racham sidi sisi-e. Chiuniu sibo aga thiumai di, sibo lunlungse lunglan tadlo. Thessalonica magu raokhaibo niu kam make mai chiu-e. Haiga Ephesa magu raokhaibo se, naliu aga thiumai aga thiu lan tadlo. Chiudi sibo sung, pabenniu, changamniu, maranlujiu, changam kamlujiu, naleng rona makjiu, maitu pipad lura matan lulo chiu-e. Kalu aga thiu masung tuhoira, maitu nkha lan sulo. Maitu nkha khailo chiu-e. Pachali ga phuike, king kasabo lad 29 ga, wadaodi naliu mun ga niu dinpad makne. Chiudi naliu cham kachiumai hina, lungchun kim lura, din kabuibo lad rona din lulo. Chalad haisiniu thiusu khai-e. Khatdi chalad hainiu kamba khai-e, kamkao khai-e. Mai kengtiakbo, maitu kaning tiubo lad, maitu kangkao rabo lad, maitu kamasa rabo lad, mai kengtia khantia rabo lad. Kadincham 17bo, 27 ga, paladtu khamsi maise, wa kasi mai-e. Wa makum si maira, chalad pangdin di makge. Alitu khambo lamga, James gase raokhaijiu di bamme, James 1 gadi, 3 gadi, chiujiu raokhaijiu bamme. Haiga, James 3 gu, 1 ganiu, 1 gu lad, 1, 2, 3 chiubo lad bambo se. Katipao maigu, katipao, katijiu kabammai, charuanga chap sulujiu katipao chiujiu kabam maidung khang tu di, din matanjiu, dinkhaijiu bamme. Sigasu, Kadincham 16 gu 24 gase, lungsasibo ladkeng ra, makhuidi kumbo, kum humbo khatdi akum leng wibo gu-e si. Chiujiu haibo chalad keng, chalad lamga dinkhangjiu sai sune, padum 5 gadi aliu phuilan sune. Siniu, chalad kasabo lad wadaodi, naliu mun ganiu dinpad mane. Si kawangbo ringting ra aliu lukhai mibo sichiujiu, chalad pangdin dinkhai mi bam ta lakge. Chiudi tuhoi kasanbo ringting ra sibo lunlung se lunglan ta lakge. Chiudi, naliu cham kachiumai hina, lungchun kim lura, din kabuibo ladluna, dinlulo, chiu-e. Achi singna, apao-mamai, akaphenmai, khatniu khattu maningting theng mi mak raleng jeng siniu. Chalad kawi kasa haise aliu khuga, tuhoi padpadjiu bambo, paka paka ka, palon palon chiujiu, wangjiu kabambo, election wang, wangbo tingga, aliu mathing si sian diang raleng di, pageng bamme. Chiujiu paren 30 se, sichiujiu Tingwang gu masanbo hiupuina tu kamchun sakhai dulo, palamra naliutu, ranlura tingmik tangbo paniu naliu riga, madan thiujiu diangkhai mibo-e. Haise, padum 1 gu paren 13, 14 ga phui mibo-e. Haiga sumniu khat thiubo rawang, aliu kahumjiu kabambo, aliura kahumjiu bambo-e. Papiu panah hiupuina kamasanbo rawang. Haise sumniu khat thiubo rawang haise tu aliu kahumbo-e. Chiujiu haiga, masanbo hiupuina tu kamchun sa midulo, chiubo se hai, masanbo hiupuina haise tamsin maleng aliu lukhai midu khe. Chiudi haiga, khat thiubo rawang, chiudi changam tamtamjiu, pazan tamtamjiu changam saisuijiu, kujiu bamga. Masanbo hiupuina siniu, Tingwang Khrista niu, Khrista peng gasuniu, Tingwang ga aliu khat thiu mide, khatdi aliutu rankhai mide, chiubo madan se, diangkhai mibo, chiubo si paren, padum 1 gu 13, 14 ga rao kabambo, masanbo hiupuina niu, sichiujiu madan diangkhai mibo se, sichiu khai mibo peng gasuniu, naliu kamao tienlan sai, sibo masanbo hiupuina situ kamchun sakhaibo-e chiubo-e. Chiuboga siga si, Jesu jao makbo makge, Tingwang jao makbo makge. Chiu siniu tamtam leng aliu lukhai midu khe. Chiujiu, chiubo kamaobo lunlungga lunglanjiu, kawangbo ringting ga lunglanjiu, Tingwang tu, arawang tu, pachun sakhai lan midu khe. Pachun sakhai lan midulo chiubo-e. Chiujiu kakana maga tuhoi, 31, 32 ga si, sichiujiu kakhabo lungchun, lungpom kasabo, lungpombo, chagambo, tania senbo, khatdi kamasa rabo lad hina naliu khugasu luthon milo chiu. Haisi kalu, din kamibo, paren 26 kiubo-e ja, naliu lungpom di chiuse. Paliu, alungpom mase, ha makbo jeng gasuniu, tuhoi paren 31 raokhaijiu bambo, kakhabo lungchun kachiu mase wa wang mibo-e. Kalu pom mase, ha nuang misai, lu taliang misai, kakhabo lungchun kachiu mase aliu khuga wang lakge. Sichiu, sikumbo hina, naliu khuga kakhabo hina, nasingnapiu tu kawi thiu labo, nakining tu kawi thiu labo, napao, apao-amai chiujiu kawi thiu lajiu kabambo hinase, taliang misulo, sibo hinase ha misulo. Haiga alungpom, sichiuboga kakhabo lungchun kabamga, alungpom kasa, sajiu, arai padjiu, chagambo, maitu siangkhaibo, tania senbo, khatdi maitu kamasa raleng thaokhaibo, kasa rambo ladkengse, aliu thinpiu piubo si habo makge. Chiudi sibo hinase luthon misulo. Naliu khugasu luthon misulo. Taliang thuak thiu misulo. Wadi pi wang na tabo. Sibosu naliu khat khattu chalungsa silo, silulo. Lungchun manuanlo. Khatdi Tingwang niu, Khrista tingsu naliutu kuakkhaibo kumjiu naliu di khatniu khattu kuakkhailo. Haibo hina haise, aliu khatniu khattu kuakkhai makbo gasu, wang-e. Chalungsabo hasai, kakhatniu khattu kuak khatbo hasai, khatdi manuanbo hasai, aliu haise kawangbo ringting ga si aliu tadjiu bam sune. Kasanbo lunlung se, kasanbo ringting gu lunlung se aliu lunglian pad lulak sune. Kawangbo lunlung sira kakhabo lungchun phungjiu sa bibi-e. Chiudi kasanbo lunlung sira wi bibi-e, kuak khaijiu wi bibi-e. Ainiu maokhai ngam kuak khai ni makjiu bam tadi, khatdi kuak khai makdi, kawangbo ringting gara kuak khai makdi sui-e chiujiu bam tadi, kasanbo ringting gara I maodi mao bam miklakbo, I mangamdi mangam bam miklakbo, azan sadi sa bam miklakbo, I kuak khai rabo-e. I asingnapiu nai kawi thiu rabo-e. I asingnapiu tu chalungsa rabo-e, chiubo si-e. Haise kawi thiuradi aliutu katikhaijiu bamme. Nang nasingna mai nai, kining mai nai, nanai nanai kaga, charuang phungga kawi thiu silak bamsai, kasanbo lunlung lungne sai, haisi-e. Aliu Christian mai thiujiu, dinrabo khatdi dinmakrabo, tienrabo khatdi tienmakrabo padiu haise, aronna paronna pagap chiubo di makbo-e. Siniu, abendiga raokhaijiu, agu diaryga raokhaijiu, agu phonega raokhaijiu, kawi tin thiune, I kawi lan dinne, I kawi thiune chiubo lungchunse, sise atu ping maningtao khai tan tan raleng jengga sinia, pageng bambo-e. Chakiga Bible ladkeng raokhaibo kum haise sisi leng atu maningtao khai leng-e. Cross maseng khaijiu bam mase aliu cross tu kahumbo makge. Chiudi Khrista aliutu rankhai kamibo, I chariudi chariujiu tane, mangamjiu mangamjiu tane chiujiu, chariu kheng khai mibo gu madanse chiu haise leng khaijiu bambo-e. Sibo Khrista niu aliu sum thiujiu chariu khai kamibo, mangam khai kamibo, sise, sibo lunlungse aliudi kasanbo ringtingga lunglian ra-e. Sichiubo lungchunse hasai, sichiubo hasai aliu kasanbo ringtingjiu aliu khuga habo-e. Khatdi sibo kasanbo lunlungse lunglian pad lulak-e. Khrista niu I mangamjiu di mangam tane, chariudi chariujiu tane chiubo lungchunse hasai, aliu kasanbo lunlungse lunglian pad lulak-e. Siniu phumling maidung khang, aliu kasanbo ringtingse lungne sai, Khrista niu lungkhai kamibo, lunglian khai kamibo lunlungse aliu ali raleng kamkhe. Sijiujiu aliu kamasanbo mai chiujiu, Khrista ga rankhaibo daolu mibo mai chiujiu, kasanbo puanse aliu piukhe. Sibo puan piubo saisuijiu, kasanbo puan piubo saisuijiu aliu lunglian raleng kamkhe. Kasanbo puan piubo saisuijiu kataniaboga tadkhai leng dukhe. Mipum gu phaini piubora, taniabi taniabi sune, tachaniabi taniabi marabo-e. Chiudi Khrista ga kasanbo phaini, kasanbo puan, kasanbo ringting kalungbo, Khrista ga kasanbo ringting lungbo haisira sanbi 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 rabo-e. Siniu mai hina, naiga machang, puan ga machang, Khrista niu pikhaibo ringting ga aliu lung raleng jengga sinia, naiga machang panai tan chamjiu bamkhe. Philippi mai 4 gu 8ga Paul niu raokhai-e. Kanamboga, singna maidung yo, kawibo hina, khatdi thonkiu puibo hinaga, majibo, lungchun dibo, nchangbo, masanbo, lungsabo, khatdi chakhuang thiubo hina, hainiu naliu lungchun phuijiu bamlo. Masanbo ladkeng gasu din chari paiboga chiukhai chiu riga, Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo chiu mino.